Jooni kay ko wasiya ma tan, faade pulaagu e oɗo sahaa jooni heddi udden yewtere nde. Bon, wasiya am ko go'o, tinnoɗen njanngen. Tinnoɗen njannginen ɓiɓɓe mooɗon. Mbaɗee ɓe école, mbaɗee ɓe madrasa, yo ɓe njanngu, yo ɓe pin. Gorko mawɗo gooto to men to, o wiyi neɗɗo yo, ko goonga ko ɓii yummum e baabum, kono yo won ɓii naange muɗum. Njaɓen naatde e soldataagal. Njaɓen naannude ɓiɓɓe men e gendarmerie yaagal, e garde yaagal, e police yaagal. Wallahi harmaani, billahi harmaani. So ne harmuno Iran en waɗata. So ne harmuno Kuwait waɗata, e Arabie Saoudite waɗata. Mbaɗen heen. Wooda ko nafi men. Go'o ma rokku ɓe golle, ɗiɗi ma suur leydi ndi, wallita leydi ndi, wallita leñol ngol. Tataɓel, miɗo ñaagi fulɓe ceerta e yeebaare muɗumen nde. Woto neɗɗo yeebo hoore muɗum haa ko haanaa bonnude ɗum, bonna ɗum. Gorko mawɗo gooto, mi puɗɗoto mi service am, jenno o wi, ko foti hulde ma ko a haanaa hulde ɗum. Gertugal e ullunde haanaa hulde gertugal. Rawaande ladde haanaa hulde mbeewa ma mbaalu. Ko foti hulde ma ko a haanaa hulde ɗum. Enen ne, hannde won ko kuleten, ken ko haanaa hulde. Ko Donsonke woni. Ko Donsonke woni. Haa min cuusa, woto wiyeede laamu o, mbiimi ko laamu maadi wonaa wootere. Ko wootere. Woto kaɓe laamu. Woto kaɓe ɓarakite laamu. Kono Donsonke wara ma, war ɗum wara yummum, on dawi hay huunde. Min mbii ɓe yo ɓe darto ko Donsonkooɓe ɓe. Alaa fof ko ɓe ngoni. Kala Donsonkooɓe fuccuɓe e maɓɓe ina anniyi warde ɓe, yo ɓe ngaddo ɓe kalka ɗum. Holi dari, holi droit Donsonko dari jogii e arde warde pullo e haa nder galle mum, yaada e jawdi muɗum. En njii Donsonkooɓe warɓe ñande suka gooto laamu Banjagara. Min ngonde tewtude innde joomum, min nokki heɓde baraaɗo o. Ɓe mbara ɗum, ɓe ƴetta pere e juuɗe ɗe, e koyɗe, eɓe mbiya, yo ɓe njahat Donso, mbi kamɓe mbi ko DDT ɓe kaɓata, yo ɓe njahat DDT ɓe, ɓe nganndi to ɓe ngoni. Noon ɗe ƴiiƴameeje fof dufateeɗe nafa leydi ndi. Saka ɓeeɗo ngona hay Donsonkooɓe, bandiiji tan. Donsonkooɓe tigi tigi ɓe annduɗen ɓe, ɓe njaɓata ƴettude fetel mbara neɗɗo. Ɓen ne ngadda, ɓen eɓe toon. Donsonkooɓe tigi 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 ɓiɓɓe wonɓe noon saka, wallaahi ɓe ƴettata fetel maɓɓe, ɓe kuccina e innama aade ɓe mbara ɗum. Ɓeeɗo no ngona Donsonko, comci Donsonkooɓe ɓe njogii, kono ko ɓe bandiiji. Ɗi bandiiji nde fulɓe, nde ɓe ngare moɗon fulɓe fof, min wi ƴette fetelaaji mon mbaron ɓe. Jardu ñalla waala. Hol dalil ɓe mbara moɗon tan on doƴƴini, oɗon ngulla, oɗon ngulla. Ami kaalde tabital ɗo ko tabital gol waawi. Min ƴettata fetelaaji min njaha min mbaɗoya ɓe. Ɗum joƴƴina men ɗo, wala ɗum. So ɗum kapto, kaptoɗe. Kaptoɗe. Woto njane gendarme, woto njane police, woto njane gendarme. So ko gendarme hucce mon, so police o, so armée hucce moɗon, hay so ɓe jogi fetelaaji e mobilaaji, woto ndoge. Ndaroɗe, kaaldon e maɓɓe. So ɓe kaalde mon, njaaboɗon ɓe, kaaldanon ɓe ko woni goonga o. Ko annduɗon ko, kaaldanon ɓe. Ko laamu leydi. A faami? So ndogi tan, on ngadde mo sikki, on ngadde koye moɗon sikki. Kono Donso bandi wona hay Donsonke ko bandi ɓoorniiɗo comci Donsonkooɓe, ina jogii fetel muɗum, ara war ma yaada e jawdi maaɗa, keddoɗaa ɗo wulla. Ko sa wulli, wullu, ñallu wullude. Ñallu wullude, hoko haaji amen, so waɗi ɗum, yo ware. Yo ar war tuma gonngol. Min hay gooto, min, jooni noon yo ɓe tinnito, yo ɓe tinnito, ɓe darto. Ɓe darto Donsonkooɓe kay. Bandiiji ɗi, wonaa Donsonkooɓe, bandiiji ɗi. Bandiiji ɓoorniiɗi comci Donsonkooɓe, yo ɓe darto ɓe. Yo ɓe darto ɓe. So ɓe dartaaki ɓe, so ɓe ngarii ɗo, min mi heɗotaako ɓe.